ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓳ ꓑꓰ ꓣ ꓧꓮꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓯꓼ ꓕ ꓜꓲꓼ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓠꓲ ꓗꓲ ꓔꓬ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓪ ꓥ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓜꓲꓼ ꓟ ꓟ ꓓꓰ ꓟꓳ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ ꓛꓳ ꓠꓲ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓬꓲ ꓳ ꓑꓰ ꓣ ꓧꓮꓴ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓛꓲ ꓔꓬ ꓪ ꓔꓯ ꓮ ꓙꓲ ꓘꓶ ꓛꓲ ꓪ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓐꓯ ꓖꓪ ꓓꓻ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓧꓪ ꓒꓴ ꓒꓯꓼ ꓓ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓪ꓿ ꓮ ꓠ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓪ ꓖꓪ ꓚꓴ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓟ ꓘꓶ ꓘꓶ ꓞꓳ ꓒꓳꓹ ꓪ ꓠꓹ ꓗꓹ ꓔꓴ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓓꓰ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓳ ꓓ ꓟ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓚꓳ ꓗ ꓡꓳ ꓐꓳ ꓞꓹ ꓟ ꓞꓹ ꓓꓰ ꓙ ꓬꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓙ ꓕꓲ ꓑ ꓡ ꓛꓬ ꓪ ꓐꓰ ꓓ ꓙ ꓖꓴ ꓟ ꓘꓶ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓗꓪ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓟ ꓓꓳ꓿ ꓮ ꓠ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓤ ꓪꓴ ꓙ ꓔꓯ ꓠ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓔꓯ ꓪ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓤ ꓖꓲ ꓬꓰ ꓚ ꓤ ꓟ ꓚ ꓪ ꓚ ꓛꓳ ꓮ ꓟ ꓓꓳ ꓬꓲ ꓤ ꓟ ꓗꓳ ꓐ ꓖꓲ ꓓꓴ ꓐꓱ ꓪꓰ ꓗꓪ ꓦꓲ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓡ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓗꓷ ꓚꓵ ꓐꓲ ꓠ ꓔꓶ ꓦ ꓟ ꓟ꓿ ꓙꓬ ꓖꓲ ꓗ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓓ ꓔꓲ ꓔ ꓡ ꓮ ꓠ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓘꓶ ꓠꓬ ꓪꓰ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓗꓹ ꓡ ꓔ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓛꓳ ꓪ ꓐ ꓡ ꓢꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓡ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓪꓴ ꓞꓳ ꓒꓴ ꓒꓴ ꓟ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓓ ꓖꓴ ꓠ ꓬꓲ ꓚꓵ ꓐꓬ ꓟ ꓓ ꓖꓴ ꓠ꓿ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓠꓲ ꓘꓳ ꓖꓲ ꓠ ꓛ ꓐꓯ꓿ ꓓꓴ ꓟꓶ ꓞꓳ ꓤ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓛꓬ ꓟ ꓔꓴ ꓪꓴ ꓓ ꓪ ꓔꓴ ꓪꓴ ꓓ ꓪꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓪꓴ ꓓ ꓪꓴ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓞꓳ ꓒꓴ ꓖꓳ ꓟ ꓟ ꓖꓬ ꓛ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓫꓳ ꓐꓱ ꓛ ꓟꓳ ꓢꓴ ꓟ ꓮ ꓠ ꓖꓳ ꓟ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓙꓰ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓔꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓳ ꓑꓰ ꓣ ꓢꓲ ꓟ ꓳ ꓑꓰ ꓣ ꓧꓮꓴ ꓢꓲ ꓮ ꓒ ꓔꓬ ꓦꓲ ꓙ ꓧꓪ ꓔꓯ꓿ ꓔꓯ ꓠ ꓠꓴ ꓟꓲ ꓛꓱ ꓙꓳ ꓡ ꓓꓴ ꓮ ꓠ ꓬꓲ ꓡꓴ ꓐꓰ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮ ꓘꓶ ꓗ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓚ ꓙꓳ ꓐ ꓟ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓙꓲ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓠ ꓗ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓥꓳ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓬ ꓛꓳ ꓪ ꓬꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓘꓴ ꓡꓯ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠ ꓙꓲ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓯ ꓓꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓘꓴ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓫꓵ ꓐꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓟꓴ ꓞꓳ ꓟꓴ ꓒꓴ ꓓ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓡꓯ꓿ ꓖꓳ ꓐꓯ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓡ ꓗꓹ ꓟ ꓘꓴ ꓕꓱ ꓕꓱ ꓟꓴ ꓞꓳ ꓟꓴ ꓒꓴ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓪ ꓠꓽ ꓤ ꓪꓴ ꓠꓽ ꓟꓴ ꓛꓬ ꓕꓲ ꓚ ꓙꓳ ꓐ ꓙꓳ ꓚꓳ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓞꓳ ꓙ ꓖꓶ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓦ ꓢꓲ ꓟ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓛꓲ ꓡ ꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓓ ꓥ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓙ ꓚꓳ ꓗꓹ ꓢ ꓘꓶ ꓡ ꓟ ꓡꓰ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓔꓳ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓞꓳ ꓫꓬ ꓙ ꓡ ꓟ ꓔꓲ ꓡꓲ ꓚ ꓟ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓲ꓿ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓗꓴ ꓛꓳ ꓛꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓞꓳ ꓡ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓡ ꓦ ꓛꓳ ꓙꓳ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓒꓲ ꓟ ꓓ ꓖꓳ ꓓꓰ ꓢ ꓗꓷ ꓚ ꓪ ꓓ ꓪ ꓐ ꓡ ꓗꓷ ꓚ ꓓ ꓟ ꓞꓳ ꓫꓵ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓗꓪ ꓧꓳ ꓛꓲ ꓚꓬ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓪ ꓡ ꓠ ꓑ꓿ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓗ ꓙꓳ ꓚ ꓪ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓢꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓞꓳ ꓚꓲ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓡ ꓪ꓿ ꓓ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓷ ꓐꓬ ꓥ ꓡ ꓟ ꓓ ꓖꓳ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓐꓬ ꓐꓬ ꓡ ꓐꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓢ ꓞꓲ ꓗꓴ ꓛꓱ ꓟ ꓡ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓔꓴ ꓞꓲ ꓞꓲ ꓐ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓙꓳ ꓚ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓮ ꓐꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓬ ꓢ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓗ ꓚ ꓣꓳ ꓞꓳ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓖꓬ ꓗꓪ ꓧꓪ ꓕꓲ ꓙ ꓗꓪ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓐꓬ꓿ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓢ ꓗꓷ ꓔ ꓞꓳ ꓙ ꓗꓷ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓙ ꓢ ꓪꓲ-ꓓꓲ-ꓳ ꓡ ꓟ ꓛꓳ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓡꓲ ꓛꓳ ꓪ ꓞꓲ ꓟ ꓥ ꓕꓲ ꓚꓱ ꓔ ꓚꓱ ꓗꓪ ꓗꓷ ꓢ ꓡ ꓡꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓦ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓫꓬꓹ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓐꓯ ꓟ ꓟꓳ ꓤ ꓟ ꓟꓳ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓠꓬꓲ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓢꓰ ꓦ ꓓꓳ ꓐꓳ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓛꓳ ꓬꓰ ꓥ ꓑ ꓬꓲ ꓪ ꓙ ꓠꓽ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓙꓳ ꓗꓷ ꓮ ꓘꓶ ꓪ ꓠ ꓐꓳ ꓟ ꓔ ꓢ ꓢ ꓔ ꓐꓳ ꓓꓰ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓘꓪ ꓐ ꓓꓵ ꓢ ꓡꓲ ꓪ ꓓ ꓕꓲ ꓛꓱ ꓣꓱ ꓠꓹ ꓟꓲ ꓢ ꓞꓳ ꓓꓰ ꓢ ꓞꓳ ꓓꓰ ꓔꓲ ꓫꓬ ꓧꓪ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓣꓱ ꓫꓬ ꓗꓪ ꓓꓵ ꓬꓰ ꓟ ꓮ ꓧꓪ ꓘꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔ ꓛꓲ ꓖꓬ ꓔ ꓙ ꓗ ꓡ ꓠ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖ ꓗ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓢꓲ ꓛꓳ ꓬꓳ꓿ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓬꓳ꓿ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓓ ꓛꓳ ꓫꓴ ꓬꓳ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓢ ꓚꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓟ ꓓ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓡ ꓢ꓿ ꓮ ꓓ ꓪ ꓫꓴ ꓠ ꓓ ꓪ ꓗꓴ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓫꓴ ꓬꓳ ꓗꓪ ꓞꓳ ꓢ ꓬꓳ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓕꓲ ꓟ ꓰ ꓡꓲ ꓜ ꓐꓰ ꓖ ꓓꓰ ꓟ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓬ ꓟ ꓐꓴ꓿ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓐꓰ ꓰ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓙꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓚꓴ ꓚꓳ ꓥ ꓓ꓿ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓢꓰ ꓬ ꓟ ꓢ ꓰ ꓚ ꓟ ꓰ ꓖ ꓑ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓚꓴ ꓠꓬꓳ ꓫꓴ ꓠꓲ ꓠꓬꓴ ꓛꓳ ꓚꓴ ꓡ ꓡ ꓓ ꓬ꓿ ꓮ ꓘꓶ ꓑ ꓛꓲ ꓓ꓿ ꓮ ꓙꓲ ꓘꓶ ꓥ ꓑꓳ ꓓ ꓟꓲ ꓧꓲ ꓟ ꓢ ꓡꓰ ꓫꓲ ꓚꓴ ꓮ ꓓ꓿ ꓙꓰ ꓝꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓟ ꓡꓱ ꓡꓱ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓘ꓿ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓟ ꓐ ꓓ ꓞ ꓝꓲ ꓝ ꓡ ꓑꓳ ꓓꓳ ꓟ ꓛꓲ ꓠ ꓚ ꓣꓲ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓧꓲ ꓒꓲ ꓓ ꓠꓲ ꓢ ꓒꓲ ꓡ ꓐ ꓠꓲ ꓛ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓜꓰ ꓠ ꓐ꓿ ꓥ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓢ ꓛ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓥ ꓠꓲ ꓢ ꓚ ꓒꓲ ꓡ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓘꓹ ꓓ ꓠꓬ ꓚꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓘꓹ ꓓ ꓓ ꓪ ꓡ ꓬꓰ ꓥꓳ ꓐꓯ ꓓ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓔꓶ ꓖꓶ ꓫꓴ ꓥ ꓐ ꓕꓲ ꓐ ꓠꓲ꓿ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓗ ꓙꓲ ꓘꓹ ꓖꓶ ꓚꓴ ꓗ ꓫꓴ ꓥ ꓐ꓿ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓴ ꓔꓳ ꓧꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓫꓳ ꓧꓳ ꓐ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓓ ꓠ ꓟꓳ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓒꓰ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓠꓬꓲ ꓫ ꓘꓹ ꓛꓳ ꓕꓲ꓿ ꓚꓲ ꓛꓲ ꓓ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓫꓵ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓥꓳ ꓣꓱ ꓕꓲ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ ꓣ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓖꓶ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓠ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟꓯꓼ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓛ ꓗ ꓬ ꓑ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓚ ꓚ ꓟ꓿ ꓗ ꓗ ꓛ ꓧ ꓠꓬ ꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓛꓲ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓡ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓑ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓘꓹ ꓘꓹ ꓚ ꓟ ꓙ ꓗꓪ ꓫꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓛꓲ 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 ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓠ ꓐꓯ ꓐꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓓ ꓐꓯ ꓘꓴ ꓟ ꓕꓲ꓿ ꓔꓲ ꓑ ꓗꓪ ꓘꓹ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓠ ꓚꓴ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓐ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓤ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓚꓴ ꓡ ꓡ ꓓꓳ ꓕꓲ ꓚ ꓠꓬ ꓡ ꓟꓲ ꓓ꓿ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓖ ꓘꓹ ꓐꓲ ꓣꓱ ꓬ ꓕꓲ ꓮ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓚꓴ ꓕꓲ ꓡ ꓠꓬ ꓓ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓚꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓗꓴ ꓑꓳ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓠ ꓠꓲ ꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓠ ꓟ ꓘꓹ ꓛ ꓔꓲ ꓧ ꓮ ꓟꓳ ꓤ ꓠ ꓠꓲ꓿ ꓪ ꓓꓰ ꓪ ꓡꓲ ꓫ ꓪ ꓛ ꓪ꓿ ꓟ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓛ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓙꓳ ꓐ ꓟ ꓕꓱ ꓣꓱ ꓫꓵ ꓔꓲ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ꓿ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓢꓲ ꓡꓳ ꓠ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓡꓲ꓿ ꓟꓲ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓟ ꓠꓯ ꓔꓲ ꓡꓲ꓿ ꓕꓳ ꓧ ꓟ ꓕꓲ꓿ ꓠ ꓬ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠ꓿ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓙꓽ ꓗꓷ ꓔꓬ ꓐ ꓙꓽ ꓢ ꓠꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓮ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓬꓴ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓙꓽ ꓡꓳ ꓬꓰ ꓪ꓿ ꓕꓲ ꓜꓶꓽ ꓙ ꓠꓯꓼ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓙꓳ ꓫꓬꓼ ꓤ ꓠꓯ ꓓꓰ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓫꓬꓼ ꓪꓴꓽ ꓕꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓐꓯ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓪꓽ ꓟꓴꓽ ꓞ ꓗꓴꓸ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓩꓴ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓤ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓮꓽ ꓡꓲ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓗꓳ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓞꓲꓼ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓞ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓗꓳ ꓖꓬ ꓐ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓙꓽ ꓘꓶꓸ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓙꓳ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓽ ꓔꓶ ꓟ ꓠꓬ ꓪ ꓠꓽ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓡꓳ ꓐꓬꓱꓼ ꓔꓲ ꓑꓸ ꓠꓲ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓖꓶ ꓠꓬꓲ ꓜꓽ ꓔꓳ꓿ ꓔꓲ ꓑꓸ ꓜꓽ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓦ ꓠꓬ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓘꓳ ꓘꓶ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓢꓲ ꓘꓳ ꓩꓲ ꓓꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓚꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓔꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓙꓲ ꓙ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓗꓴꓸ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓑꓯ ꓥ ꓫꓵꓸ ꓠꓲ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓪꓴ ꓜꓽ ꓠꓽ ꓔ ꓓꓳ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓔꓳ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓹ ꓐꓳ ꓡ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓔꓲ ꓚꓬ ꓚ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓳ ꓟ ꓪꓴ ꓪ ꓔꓯ ꓔꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓟ ꓚꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓥꓳ ꓟ ꓡꓶ ꓩꓴ ꓓ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓡꓳ ꓣꓱ ꓗꓷ ꓐ ꓥꓳ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓜꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓐ ꓬꓲ ꓟꓲ ꓥꓳ꓿ ꓥꓳ ꓔ ꓪ ꓔꓲ ꓟ ꓲ ꓡꓲ ꓜ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓠꓯ ꓥꓳ ꓠꓯ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓐꓱ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓐꓱ ꓠꓯ ꓮ ꓘꓹ ꓘꓹ ꓛꓲ ꓚꓬ ꓕꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓕꓲ ꓙꓲ ꓪꓴꓽ ꓔꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓔꓶ ꓦ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓝꓲ ꓪꓽ ꓬꓲ ꓠꓯ ꓢꓲ ꓮ ꓠꓹ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓣꓱ ꓡꓯ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓣꓱ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓙꓲ ꓙꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓟ ꓗꓴ ꓡꓲ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓗ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓮ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓞꓲ ꓠꓹ꓿ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓗ ꓠꓬ ꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓐꓹ ꓕꓲ ꓟꓴ ꓠꓲꓹ ꓛꓵ ꓗꓪ ꓓꓯ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓔꓬ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓖꓶ ꓙꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓔꓶ ꓦ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓢꓴ ꓓꓳ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓙꓲ ꓔꓳ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓫꓴ ꓦ ꓐꓳ ꓠꓬꓲ ꓐꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓳ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓫꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓫꓵ ꓡ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓚꓬꓴ ꓚꓬꓴ ꓟ꓿ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓐꓰ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓐꓳ ꓓꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ ꓫꓬ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓓ ꓛꓲ ꓙ ꓙꓳ ꓐꓳ꓿ ꓮ ꓠ ꓙ ꓗꓪ ꓠ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓳ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓫꓳ ꓟ ꓐꓲ ꓘꓶ ꓠ꓿ ꓕꓲ ꓮ ꓫꓵꓽ ꓣꓱ ꓬ ꓓ ꓕꓲ ꓟ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓓ ꓔꓲ ꓠꓲ ꓗꓳ ꓙꓲ ꓗ ꓛ ꓟ ꓢ ꓢ꓿ ꓕꓲ ꓘꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓧ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓮ ꓘꓳ ꓟꓶ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓘꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓣꓱ ꓠꓲ ꓥ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓚꓲ ꓔ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓗꓳ ꓙꓲ ꓗ ꓛ꓿ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓵ ꓢꓯ ꓩ ꓡ ꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓯ ꓠꓯ ꓗ ꓬꓳ ꓐ ꓟ꓿ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓒꓰ꓿ ꓮ ꓡ ꓟꓲ ꓔꓲ ꓟꓲ ꓣꓰ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓠ꓾ ꓮ ꓠ ꓪ ꓠꓬ ꓟ꓿ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓪ ꓚꓲ ꓚꓲ ꓐꓴ ꓔ ꓐꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓠ ꓪ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓲ ꓐ ꓡ ꓖꓴ ꓡꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟ ꓖꓴ ꓬ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓑ ꓠꓲ ꓬ ꓡ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓖꓲ ꓛꓲ ꓖ ꓬ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓖꓴ ꓟ ꓓ ꓬ ꓕꓲ ꓛꓳ ꓚꓳ ꓡ ꓬꓳ꓿ ꓐꓲ ꓫꓳ ꓧ ꓪꓰ ꓜꓲ ꓓ ꓚ ꓢꓲ ꓬꓴ ꓚ ꓚ ꓟ ꓓꓰ ꓟ ꓠ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓘꓰ ꓣꓳ ꓓꓰ ꓙꓳ ꓬꓴ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓠꓯ ꓟ꓿ ꓓꓰ ꓟ ꓫꓵ ꓟ ꓢꓲ ꓫ ꓔꓳ ꓥ ꓜꓰ ꓪ ꓓꓰ ꓠ ꓓꓰ ꓫꓵ ꓬꓴ ꓟꓯ ꓙꓳ꓿ ꓓꓰ ꓚꓲ ꓓ ꓬꓴ ꓡꓳ ꓓꓰ ꓫꓵ꓿ ꓙꓲ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓪ ꓬꓴ ꓐꓲ ꓫꓳ ꓕꓯ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓟ ꓠ ꓟ ꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓛꓳ ꓟ ꓚꓳ ꓚꓲ ꓘ꓿ ꓗꓴ ꓛꓳ ꓪ ꓠꓲ ꓠ ꓪ ꓗꓴ ꓛꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓑ ꓗ ꓑꓳ ꓡ ꓬ ꓥ ꓐꓯ ꓓ ꓔꓯ ꓟ ꓠ ꓡꓳ ꓓꓲ ꓠꓲ ꓜꓰ ꓧꓳ ꓬꓰ ꓔꓯ ꓖ ꓛ ꓫ ꓮ ꓔꓯ ꓛ ꓬꓲ ꓒꓰ ꓫ ꓟ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓢ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓗꓴ ꓔ ꓜꓲ ꓪ ꓬꓲ ꓠꓲ ꓛꓳ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓚ ꓡ ꓡꓳ ꓓꓲ ꓚ ꓚ ꓠꓲ ꓟ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓫꓵ ꓘꓳ ꓛꓲ ꓬ ꓳ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓓꓲ ꓬ ꓡꓴ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓓꓰ ꓑ ꓡꓳ ꓓꓲ ꓓꓰ ꓜꓰ ꓧꓳ ꓣꓰ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓪ ꓓꓰ꓿ ꓘꓰ ꓩꓲ ꓕꓲ ꓫ ꓟꓳ ꓪ ꓓꓰ꓾ ꓬ ꓣꓰ ꓜꓰ ꓧ ꓓꓰ꓿ ꓮ ꓠ ꓓꓰ ꓟ ꓠ ꓡꓳ ꓓꓲ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓧꓳ꓿ ꓓꓰ ꓢꓳ ꓕꓲ ꓧꓳ ꓣꓰ ꓚꓳ ꓪ ꓪ ꓬꓳ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓧꓳ꓿ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓘꓳ ꓘꓳ ꓝꓲ ꓧꓳ꓾ ꓚꓲ ꓐꓯ꓿ ꓙ ꓬꓳ ꓮ ꓑ ꓗꓪ ꓑ ꓗꓪ ꓐ ꓐ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓪ ꓠꓬ ꓧꓳ꓿ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕꓯ ꓡꓯ ꓓ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓔꓶ ꓠꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓐ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓲ ꓚꓳ ꓪꓴꓽ ꓠꓬꓲ ꓜꓲ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓠꓽ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓗꓷ ꓜꓲ ꓛꓱ ꓣꓳ ꓮ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓚꓬ ꓔꓶ ꓚ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓠꓽ ꓔ ꓪ ꓬꓲ ꓟꓯ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓗ ꓬꓲ ꓑ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓕ ꓪ ꓙ ꓡ ꓔ ꓮ ꓑ ꓡ ꓦ ꓢꓲ ꓟ ꓟꓳ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓗ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓐꓳ ꓫꓵ ꓔ ꓬꓰ ꓕꓲ ꓢꓲ ꓜꓲ ꓪ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓗꓳ ꓔꓲ ꓠꓽ ꓗꓳ ꓔꓲ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓬꓲ ꓟꓯ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓮ ꓐꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓗꓳ ꓔꓲ ꓐꓳ ꓙꓳ ꓐ ꓮ ꓓ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓳ ꓗꓳ ꓬꓲ ꓙ ꓗꓳ ꓫꓵ ꓐ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓠꓽ ꓓ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓑ ꓗꓳ ꓙ ꓗꓳ ꓪ ꓐꓯ ꓐꓴ ꓟ ꓟ ꓐ꓿ ꓔꓯ ꓒ ꓡ ꓦ ꓢꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓰ ꓐ ꓬꓲ ꓓꓵ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓖꓯ ꓟ ꓠꓽ ꓛꓱ ꓙꓳ ꓓꓵ ꓚ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓛꓲ ꓗꓳ ꓖꓶ ꓙꓳ ꓟ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓚꓬꓴ ꓔ ꓫꓵ ꓓꓵ ꓗꓳ ꓤ ꓟ ꓙ ꓓꓯ ꓙꓳ ꓓꓵ ꓦ ꓓꓳ ꓚꓲ ꓢꓲ ꓧꓳ ꓔꓶ ꓟ ꓓꓳ ꓠꓲ ꓪꓽ ꓔꓶ ꓦ ꓐ꓿ ꓚꓬꓴ ꓢꓳ ꓙꓲ ꓙꓳ ꓓꓵ ꓗꓳ ꓟ꓿ ꓟ ꓛꓲ ꓐꓬ ꓠꓬ ꓟ ꓛꓲ ꓐꓬ꓿ ꓐ ꓗꓪ ꓐ ꓗꓪ꓿ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓮ ꓑ ꓡ ꓦ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓙꓲ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓡꓯꓼ ꓛꓲ ꓥ ꓢꓴ ꓪꓽ ꓟ ꓠꓲ ꓐꓱ ꓘꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓢ ꓙꓵꓻ ꓠꓲ ꓚꓳ ꓟ ꓖꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓔꓲ ꓧꓪ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓚꓳ ꓟ ꓖꓶ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓠꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓸ ꓐꓬꓱ ꓐꓬꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓪ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓗꓹ ꓛꓲ ꓔꓲ ꓥ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓴ ꓤ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓴ ꓖꓴ ꓖꓪ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓫꓵ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓶ ꓡ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓖꓴ ꓖꓪ ꓒ ꓟꓲ ꓓꓳ ꓙꓳ ꓫꓵ ꓔ ꓫꓵ ꓔꓶ ꓒ ꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓟꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓬꓲ ꓙꓵ ꓙꓳ ꓔ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓓꓲ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓪ ꓡꓰ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓡ ꓓꓲ ꓟ ꓖꓴ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ ꓡꓰ꓿ ꓪ ꓠꓲ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟ ꓠꓴ ꓡꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓛꓳ ꓖꓶ ꓡ ꓠꓬ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓯ ꓗꓷ ꓫꓸ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓩꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ꓾ ꓡꓯ ꓬꓲ ꓩꓴ ꓡꓯ꓾ ꓗ ꓟꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓟ ꓥ ꓠꓬ ꓢ ꓐꓲ ꓢꓶ ꓐꓲ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓟ ꓡꓯ ꓫꓵ ꓓꓲ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓓꓴ ꓥ꓿ See you next video.